Мендвт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьд көтлҗәхнь Әҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Сангаджи Тарбаев Әрәсән Президентин медлд Хальмг Таңһчин зөвтә элчин үүләс һарчана. Ода эн медиа халхд үүлдхмн. Тарбаев таңһчин элчнриг 2019-гч җилин октябрь сард толһалсмн. Эн федеральн цутхлңгин болн региональн йосна органмуд хоорндк нөкцлт батрулһна төрмүд хаһлдг бәәсмн. Эн үүлд бәәсн цагт Сангаджи Тарбаев таңһчин социальн чинртә объектсиг сән чинртә интернетәр тетклһнә төр хаһлв. Ямаран чигн халхар үүлдв чигн, Сангаджи төрскн Хальмгтан дөңгән күргхдән белн бәәнә гиҗ таңһчин Толһач Бату Хасиков келв. Таңһчин Толһачин зәңглсәр, Сангаджи Тарбаев 2020-гч җилин август сард Москвад бәәдг нег һазра улсиг хамцулҗ, экспертмүдлә нөкцлт батрулҗ чадв. Таңһчин элчнрт олна хүүв бүрдәгдв, терүг Тарбаев һардна. Лагань балһснд эк-эцкнрин хәләвр уга үлдсн өнчн бичкдүдин төлә 2013-гч җилд тосхсн дөрвн патьрта нег давхрта гер прокуратурин бүртклһнә керг-үүлдврин ашар аварийн гиҗ тоолгдв. Терүнд бәәҗ болшго гисн шиидвр һарһгдв. Эндр өдр эн объект таңһчин правительствин бүртклһнд бәәнә. Хальмг Таңһчин һазрин болн өлг-эдин хәрлцәнә министр Анҗа Тачиевин келсәр, таңһчин правительствин ахлач Юрий Зайцевин һардврт селвлцән болв. Эн объект шинҗллһнә керг-үүлдвр болхмн. Анҗа Тачиевин цәәлһсәр, Лагань балһснд тер герт бәәсн улс терүнәс нүүхмн. Ирх җилд эдниг гер-бүүрәр тетклһнд мөңг йилһгдхмн. Хальмг Таңһчин һазрин болн өлг-эдин хәрлцәнә министр Анҗа Тачиевин келсәр, таңһчин финансин министр Очир Шургучиевла болсн харһлтд эн герт бәәдг улсин төрәр күүндвр болв. Ирх җилд эн кергт 3 сай арслң йилһгдхмн гиҗ зуралгдҗана. Коронавирус гемәр гемтсн улст дөң күргҗәх эрүл-менд харлһна көдләчнрт пенсионн стажиг хойр кемҗәнд тоолхмн. Әрәсән правительствин тогтавр бәәдл-җирһлд экләд тохрагдҗана. Коронавирус гемтә пациентиг эдгәлһнд орлцҗах эрүл-менд харлһна көдләчнрт пенсионн стаж тоолҗ һарһлһна онц диг-даран батлгдв. Тиигәд гемтә улст дөң болҗ көдлсн 1 өдр 2 өдрт тоолгдхмн. Хальмг Таңһчд инсинератормуд углҗ тәвлһнә көдлмш күцәгдҗәнә. Терүг экспертмүдин баг кеҗәнә. Урднь мана таңһчд биологическ үлдл эд-бод кедг нәәмн аппарат авч ирсн билә. Хамгин түрүнд техник эрк биш керглҗәх райодт йилһгдсмн. Эн өдрмүдт специалистнр таңһчин райодт энүг углҗ тәвгдҗәнә. Тер мет эдн бәәрн специалистнриг терүг олзлхиг дасхҗ, дамшлтар хувалцхмн. Эн устройств дизельн түлә олзлад көдлҗ чадна, эдлврт амр болна. Аппарат болһн ик гиснь 1000 кил хог-бог эд-бод кенә. Терүнд биологическ үлдл шатаҗ эд-бод кесн деерән медицинск болн нань чигн хог-бог эд-бод кеҗ болхмн. Иим эв-арһ эргндк йиртмҗд харшлтан күргхш. Хальмг Таңһчин ветеринарин заллтын һардач Виктор Санджиевин келсәр, удл уга таңһчин район болһнд иим аппарат углҗ тәвгдхмн. Хальмг Таңһчин селәнә эдл-ахун министерствд хур-чиг уга болсна ашт һару үзсн селәнә эдл-ахуст компенсац авлһна туст цәәлһвр авхин төлә шуд залһлдана телефон үүлдҗәнә. Өрүн 9 часас авн асхн 20 час күртл таңһчин әмтн субсидин тускар соньмсҗах цәәлһвр авч чадхмн. Телефона тойгуд тана экранд заагдҗана. Шуд залһлдана телефона тойг декабрь сарин 7 күртл үүлдхмн. Эн өдр күртл субсидь авхин төлә документс орулҗ авгдхмн. Өлг-эдин алвна мөңгән өглһнд нег долан хонг үлдв. Декабрь сарин 1-д әмтн 2019-гч җилин өлг-эдин, көлгн-күчнә болн һазрин алвна мөңгиг өглһнә кем төгсҗәнә. Ода деерән таңһчин әмтн 183 сай арслң өгсн бәәнә. Кемр өлг-эдин алвна мөңг өглһнә туст бичг эс ирсн болхла, алвна инспекцд эрлһ орулх кергтә гиҗ ведомств зәңглҗәнә. Эс гиҗ Әрәсән алвна церглтин интернет-сервист бичг бичх кергтә. Патьрин, һазрин участкин болн нань чигн талдан өлг-эдин наснь дигт күрәд уга эздүд бас алвна мөңгән өгх зөвтә. Алвна мөңг өглһнә туст соньмсҗах төр бәәхлә, Әрәсән алвна церглтин контактн цутхлңгин телефона тойгар җиңнүлҗ болхмн. Мана таңһчд «Спортивн реабилитац» гидг төсв күцәмҗтәһәр тохрагдв. Эн җилин январь сард тренер Сангаджи Очир-Горяев грантмудын таңһчин марһанд диилвр бәрсмн. Төсвин медлд эн хальмг спортсменмүдин төлә эрүл-менд батрулһна 150 занять өңгәр давулв. Шарх-шав авлһнас гетлүллһнә 15 видеокичәл цокҗ авв. Хальмг Таңһчин хол селәдин төлә «Кванториум» гидг мобильн технопарк үүлдврән эклв. Энүнә тускар Таңһчин Толһач Бату Хасиков зәңглв. Специалистнр Целинн, Яшкулин болн Приютна райодын школмудт мастер-классмуд давулхмн. Эдн виртуальн болн немр бәәдл, информационн технологь, промышленн робототехник болн нань чигн зөрүлтәһәр медрл заахмн. Таңһчин район болһнд өөдән чинртә технологическ оборудовань олзлҗ занять давулхмн гиҗ зуралгдҗана. IT болн мана җирһлин халх болһнд өргәр олзлгдҗана. Дәкәд терүг таңһчин делгрлтин төлә олзлһн мана һол күсл болҗана гиҗ региона толһач темдглв. Таңһчин инклюзивн сурһулин делгрлтин төрмүд вице-премьер Ирина Шварцман давулсн селвцәнд хәләгдв. Терүнд Хальмг Таңһчин Толһачин администрацин һардачин дарук Араш Манжиев, таңһчин сурһуль-эрдмин болн номин министр Николай Манцаев, гемтә, шалтгта бичкдүдин эк-эцкнрин цуг Әрәсән организацин региональн әңгин ахлач Долорес Халгаева орлцв. Инклюзивн сурһуль бүрдәлһнә туст нормативн зөвин документс батллһна тускар селвцәнд күүндвр болв. Эн гемтә, шалтгта бичкдүдиг сурһдг логопедмүд, тьютормуд болн талдан чигн багшнр немр мөңг өглһнд туслхмн. Инклюзивн сурһуль-эрдм бичкдүдт сурһмҗ өглһнә көдлмшт сән нилчән күргнә гиҗ Николай Манцаев темдглв. Эн бичкдүдт нег-негндән дөң болхиг, тесвртә болн өр өвч седклтә болхд чик сурһмҗ өгнә. Дәкәд министрин зәңглсәр, таңһчин сурһуль-эрдмин учрежденьст бичкдүдин төлә сән таал тогталһна туст көдлмш күцәгдҗәнә. Давсн җиләс авн мана республикт Хальмг Таңһчин социальн болн экономическ делгрлтин төсвәр жилищн-коммунальн эдл-ахун халхар шин техник хулдҗ авгдҗана. Мана Хальмг Таңһчин Толһач Бату Хасиковин нилчәр эн керг күцв. Эндр өдр байрин бәәдлд балһсна болн правительствин һардвр «Водоканал» болн «Энергосервис» предприятьмудт шин техникин түлкүр предприятин көдләчнрт бәрүлҗ өгв. Дәкәд болхла шин экскаватормуд, автокранмуд, ус, ик аца зөөдг машид болн нань чигн шишлң автокөлгн 13 районд йовулгдв. Районд көдлҗ йовх көдләчнрт бас темдгләд, байрин бәәдлд түлкүр бәрүлҗ өггдв. Эн җилин чилгч күртл мана регионд дәкәд шин техник ирх гиҗ зуралгдҗана. Хар Һазра района болн Хальмгин делгрлтд ик тәвцән орулсн Валерий Горяевич Бадмаев сәәһән хәәв. Хальмг Таңһчин Толһач Бату Хасиков Валерий Горяевичин элгн-садндн�� һундл төрҗ зовлңгинь хувалцв. Валерий Горяевич үнн җирһләр бәәв, чадмг һардач бәәсмн, кергән йилһән сәәнәр меддг билә. Валерий Горяевич өңгрсн зуг өөрхн элгн-садна төлә биш, энүг медҗ болн хамдан көдлҗ йовсн улсин төлә һашута йовдл болҗана гиҗ таңһчин Толһач темдглв. Энүгәрн бидн эврән һарцан төгсәҗәнәвидн. Сән менд бәәтн.